Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci ga beero Zagu banda ka jine fonnay. Hunkuna sijira, Usseini Adamu, kaŋ araŋ kulu ga bay da Laji Pasto, no go ga sijira gongu. Iri gonda yaw beeri, iri burɲandi beero, nga ka ci Saidu Ahmadu Alfa Mayga, Burkina Soŋay boro kaŋ go Saudiya nda goy. Saudiya mo, a ga goy noodin Burkina gumiya kaŋ ka ci ambassade. Noodin no a ga goy. Noodin goyo kaŋ a ga te mo, nga ka ci wana du, kaŋ se i ga ne protocole. Nga no yaw beeri beerey kaŋ yaŋ ga ka kulu, nga no ga furo jine, wo kaŋ yaŋ ga umra no, wo kaŋ yaŋ ga hajji no, zuuru yaŋ nangu fo no bora ga koy, a kulu day Saidu Mayga, nga no ga furo bora jine. Woodin banda, Saidu Mayga manci kala A ci ga beero, Association Culturelle Internationale a gumiya. Nga no ga haggoy da Ay ne hã kulu kaŋ go noodin haray A ci ga beero ma ga. Saidu Mayga, iri ga ni fo nda kaayaŋ sijira ra kaŋ i ga bay da Zagu banda ka jine fonnay. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhaji Pasto, iri ma tuuru ni se nda kambe hinka hinka nda jinde beeri beeri. War ma nango baani kubay, war ka Saudiya nda baani nda alaafiya, Irkoy ma konda saayo nda gaaham baani nda lakkal kanay jine. Amin. Irkoy day ma ta ŋwaara. Irkoy ma ta mo hay kulu kaŋ araŋ koy ka ŋwaaray iri se noodin Irkoy fuwo do kaŋ ka ci fu hanno beero kaŋ ci Kaaba, Irkoy ma ta. Saidu Mayga, iri gonda ni se hããyaŋ yaŋ hunkuna, kaŋ hããyaŋey ga guna araŋ noodin Saudiya gora, araŋ Ay ne hã kulu, yaadin mo iri ga ba iri ma bay borey kaŋ ka ci Ay ne hã, yaadin Burkina laabo ra. Sohõ iri ga sintin da Saudiya gora. Ni wo A ci ga beero gumiya no noodin Saudiya. To Saudiya wo, A ci ga beero jama ga ba a ra wala jama si ba gumo? Hay kaŋ A ci ga beero kaŋ go Saudiya day, sintino jama huru nda baayaŋ. Amma borey ye ka kokor ka farta. Zama nooru haraka no borey si ba. Woodin no ga jama zebu. Sintino jama huru hala ba, amma borey kokor ga farta, jama si no sohõ. A ci ga beero sanca mo. O, sanda kaŋ borey zuru ga ka kulu, i ne borey ma kay, sokonayaŋ no go no, nooru no boro ga bana, ma karti sambu, maari-maari no ni ga no jiiri kulu, dazay boro fooyaŋ ye ka zuru ga dira koyne. Aywa, yaadin ci, yaadin mo boro. To, Saidu Mayga, ni wo ni diyaŋo ga borey wo, boroyaŋ no kaŋ ga hin ka kay ka tangam Ay ne hã se a ma koy da jine, wala boroyaŋ day no kaŋ kusa a ma baayaŋ day no? Mate no ni wo ni di borey din go da? Ay wo, ay diyaŋo do, boroyaŋ no kaŋ i si hin ka tangam ngey wane borcintara se. I wane borcintara, i si hin ka ceeci. Zama borcintara wo, boro si du a, i ma boro hundo ma hun, i ma boro ma hundo neere, wala ma wane arzaka ka. Yaadin. Ni ko dun ma ba afo te kulu, wane borcintara jino si te, za boro bandi se boro go ga tangam. Wallahi yaadin no. To sohõ, Saidu Mayga, kookari fo no ni ga te ka kande borey wo, hala nda boro fooyaŋ kaŋ mana ka, ngey mo ma du ka ma ka ka? Ay ne hã ma du ka te afo, Ay ne hã ma du ka kay ngey ce ga, boro ma ma ni boŋ doori, manci nga ka ci boro ga donda boro fo, boro si ba boro fo. Boro ma tun ga kay, ga bay ni ya boro kaŋ no, waato din ga no borey mo ga bay ni ya boro kaŋ no. Amma da ni na ni boŋ furmay, boro fo a si hin ga bay ni ya may no. Fondo fo no ni ga gana ka ye ka borey wo candi kande, hala nda borey kaŋ mana ka yaŋ, ngey mo ma du ka ka? Bon, fonda kaŋ iri hin gana, kaŋ iri gonda anniya iri gana, kaŋ ga borey candi kande, iri ma i yaamaru, hay kaŋ naŋ iri du iri wane borcintara, iri dumitara, Ay ne hã, Soŋay Zarma Dendi, hay kaŋ konda jina, kala iri ma boroyaŋ ka, zama Makka, jama ga ba, Ay ne hã go Makka, Ay ne hã go Madina, Ay ne hã go Riyad, Jidda gonda. Donc, tilas be kulu kala iri ma du boroyaŋ kaŋ iri daŋ jine, kaŋ ga borey sogon. Yaadin. Kulu sanca ga hin ga koy da jine. To, sohõ, ni kande Ay ne hã, Soŋay Dandi Zarma, kaŋ yaŋ go Saudiya. Iri ga bay kaŋ Makka, i ga ba. To, kwaarey kaŋ ni ci ra mo, i ga ba sanda Makka, wala i ga ba ba day? I ga ba ba day, i si ba sanda Makka. Kwaarey kaŋ cindi i si ba ba sanda Makka. Zama Makka gonda laabiize yaŋ kaŋ i du laabiizetara wane tira. Ngey no ga ne taabiya, nationalité. Makka gonda, Jidda gonda, Riyad gonda, Madina gonda. Borey kulu i te laabiize yaŋ. I noodin gora no i te laabiize yaŋ, wala i go no noodin za filazal? I ne wo gora no naŋ i te laabiize yaŋ. Zama waato ga i wane bonkoyni fo kaŋ goro, i si bay ga tira no borey se yaamo. Boroyaŋ taaya, boroyaŋ mana taaya. Be bora baayaŋo kulu Sudan no i gana ka nda, za waato kaŋ borey ga ka ce ga jine. To, woodin laabo, tira ga faala. I baayaŋo kulu woodin ga no i du a. Mais wo kaŋ se boro si feeyaŋ ka ka ce ra, laabo borey kaŋ ga ra ce yo kaŋ mo tira. Zarmey go no, Bornancey go no, Hawsancey go no. Mais iri borey baayaŋo kulu Zarmayaŋ no, amma Hawsaawi no i se bay ga daŋ. O, yaadin. Kaŋ sohõ kokoro banda, kaŋ i bay Zarmo a gonda gaabi, Ay ne hã gonda gaabi, ni se bay ga ngi boŋ ka taray. O, yaadin, woodin go Ay ne hã ga. Woodin go Ay ne hã ga, i si tar ka barmay. Naŋ kaŋ i koy kulu i ga ne, ngey wo, ngey si nangu fo laabiizetaray sambu, ngey si fay da ngey laabo. Lalle mo, i duɲɲa fahamay ra, boro ma bara nda laabiize taray waranka, manti nga ga ci boro si ba ni laabo. Hay fo day no boro koy ga te laabo ra, da haya te, boro ga hin ga ye ka fu. Tira laabiize taray zangu da go boro se da ni koy fu may no ga ne ni manti fu boro. Boro kulu si ne. Yaadin ga manti nangu kulu kaŋ boro go. Wey, nangu kulu kaŋ boro go, boro ma laabo arrandi hirray gana ga du laabo goray tira, wo-ne hanno kaŋ ga boori gumo, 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 a ga boori no adamayzetaray ra, a ga boori no addiini ra. To, sohõ ni kande, ni go ga salaŋ, ay ne ha kaŋ go Sudan boŋ. Ay ne ha, araŋ ga hin ga bay, ne Sudan koyne Saudiya, araŋ ga hin ga bay marje cine no i baayaŋo go Saudiya ra? Saudiya ra nango din iri si hin ka ci jimma be, amma i gonda ngey kuray summa ra, kay kala i gonda Zarmakoy zaati. Zarmakoy din a te ga si sohõ, amma i mana fatta ka fun a ra. Oh, sanda Makka ra. Amma jama go no. Makka ra no i gonda kuray, kura mo ra i gonda Zarmakoy. I gonda Zarmakoy. Oh, danga boro kaŋ go ka hajjo do. Oho. Niger hajjaaji kulu kura din ra no i ga zumbu zaati, wala i mana kura te. Oh, kura din kaŋ se i ga ne Sal Mansur no a? Aywa, Sal Mansur. Oh, sohõ i ga teeri. Aywa. Oh, nga. Sal Mansur ko Sudan boŋ. Irkoy beeri. To, sohõ araŋ kaŋ go no-din, kaŋ yaŋ araŋ go kuuru bi yaŋ, araŋ gonda ciina mo kaŋ manti laarabu ciina, araŋ go ga du fanta laarabey ga, wala i n'araŋ ta da kambe hinka? Bon, neewo hala bora a tirey kubay kulu i ga hin ga ta boro nda kambe hinka. Amma hala tirey si kubay wo, kala day tuguyaŋ. Boro si du ga koy nangu kaŋ ga ba. Oh. Zama alwaati fo te kaŋ ba bora di wayboro kaŋ a ga ba nga ma hiiji. I ga ne hala manti iri te no. Oh. Arbaabiyaŋo no kaŋ hala manti albora sintin izo di ga jin. Amma day, laabo gaabikooney do, wala laabo borey, i si ga araŋ cabe kuuru fayanka fayanka. Yaadin ga, i na araŋ sambu day mate kaŋ alsilaamataray yaamar kaŋ alsilaama kulu alsilaama ɲa-ize. La, laabo borey a gonda fayanka kayna. Zama boro ba ma hiiji ga hala za ka waybora mana bisa jiiri 21, i si hiijandi ni se. Sohõ i luwa fo daŋ zaati, da aro bisa jiiri 50 kulu i si hiijandi a se. O, i na harra fo daaru. Oh. Kaŋ da bora mana bisa jiiri marje? Hala aro te jiiri 50. Oho. Kulu i si hiijandi a se koyne. Sanda da bora ban ga te jiiri 50 kulu i si hiijandi a se. I si hiijandi a se ba a wadde wala boro kulu? Ba a wadde. Luwa jini man ga ka daŋ. Nga wo yaadin ga i na ka waani. I na ka waani. To, yaadin ga, Saudiya da boro to jiiri 50 boro ga kookari ka fatta a ra me yaadin ka koy nangu fo. Hala mate ceeyo no bora ga du wo ke, mais hala ba ceeyo a ga du, amma laabiizo a si du. Labiizo mo bora si du, amma da a ga du, a ga ba ce fo kaŋ ga mo. Da ba ceeyo a ga jiiri ba jiiri man to, yaadin i ga du care. Irkoy beeri. To, amma hala aro, zama sanni hinka no, hala wayboro no. Da a mana to jiiri 23, 24 nda 25, kulu i si ka hiijandi ceeyo, ceeyo si hin ka hiiji. Zama jiiri 18 ka 25. Mate kaŋ Zarma ne, da kambe jinde ga ba ni, i si a tuusu bundu ga. Aywa, wala yaadin cine no. Irkoy beeri. Albora, aro mo yaw, da a du jiiri 50, kulu i si janda. Wo mo kulu i na ka ngey wo ngey borey ra no. I na ka ngey borey ra. Irkoy beeri. To, sohõ iri ma mate kaŋ araŋ gora go da noodin. To, sohõ araŋ gora noodin. Ay ga bay boro yaŋ go no kaŋ gay gumo, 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 ciina dare i se, wala hala ka ka hunkuna araŋ go ga ay ne hã ciino wo te noodin? Ciina mana dare i se, ba kaŋ borey gay, bora ga te zarma ciine fo, laarab ciine hinka, a g'i gaargaaru no. Ciina mana dare laylay, amma a g'i gaargaaru no, zankey kaŋ hay ne, mais dottijey ciino wo ga waana, dottijey wo a mana dare i se. Mais zankey kaŋ hay ne din, ngey no ga ciino gaargaaru. Yo, zama zankey wo naŋ kaŋ ay ciina no a ga tarka sabu. Laarab ciine hinka. To, araŋ kaŋ ci hayray mo, a go araŋ jinde bandey boŋ, waati kaŋ i fun ngey cawyaŋ nangey do, araŋ mo ma te i se iri ciino i ma du ga waana, kaŋ ga naŋ d'i ka fu, ba fulanzamay no i ka, wala hay fo kaŋ day, zankey kaŋ i ga ka gar fu yaŋ ma si ni guna taabuusiyaŋ. I ma si ni guna zankayaŋ no kaŋ sanda manti ngey dumiyaŋ no. Woone, araŋ no ga araŋ kookari kulu te ga bay kaŋ ciino wo i ma kookari ga waana da a ga hin ka te bumbo. Araŋ ma kookari ga di care kaŋ araŋ ga ni cawandi nda ciina. Zama hunkuna iri ciina, cawkoy ba a ra, tirey mo ba, yaadin ga da boro du a ka caw, to, a ga tonton boro duɲɲa baafuna ga gumo-gumo, ba bora laahara wano, zama sohõ alsilaamataray tirey kulu i go ga i barkate iri sanno. Yaadin ga, araŋ kaŋ ci zankey hayray, a go araŋ jinde bandey boŋ. Sohõ. Insha Allah. Koy. Insha Allah, bi iznillahi, wo-din kookaro, iri ma ye ga himma daŋ, iri ma kookari ka te. To, zama alkawli no kaŋ heeri no hima ni ma toonandi. Yaadin. To. Iri jinde banda ga no hima ni ma to ne. To, hari banda kaŋ iri hangan ni se, Saudiya faakaara ga kaanu, sanda day iri ma si bisa sanney ga bumbo. Ba kaŋ day da iri a kaŋ yaŋ ba jiiri 50 si ta ka koy Saudiya nooya, yaadin ga, wala mate? To. Wala ba ce ye woro ba da bisto. To, to, a sinda taali. Iri ɲayze ne ke wo, iri ne kulu afo, yaadin ga iri ne game ra si ni jiiri. Aywa, yo, boro jin do, amma labiizo wo. Ok. To, sohõ iri fun Saudiya, iri ma ka Burkina kaŋ ni fun ga koy Saudiya. Zama ay ne hã boobo go no kaŋ yaŋ da i ne Burkina gonda soŋay zarma, wala Burkina gonda ay ne hã, a ga ni di maamaaci. I ga miila hala i go ga koy Yamma no, kulu waaru day no ma gar da tanka taku noodin. To, wane no iri ba sohõ ni ma deede iri se. Waati fo cine no Ayneha na nga boŋ gar Burkina ra? Ayneha Burkina, Ayneha ye gay za indépendant mana ka. Za i mana laabey fay. Burkina, hõ wo Burkina sinda kala région 13. Bon, i na to région iddu. Boroyoŋ ne iyye, mais ay wo iddu ay di ne ga: région de l'Est kaŋ no ti Fada, a go no, Aynehayoŋ go noodin. Plateau Central, Ziniaré, Aynehayoŋ go noodin. Kaya, Aynehayoŋ go noodin. Ouahigouya, Aynehayoŋ go noodin. Sahelo, kaŋ ti iri bumbey do harga, Aynehayoŋ go noodin. Aha, mais i ne du wo. To, Wagadugu ya boro kulu wone. Wo du wo. Ka iri mo margu no noodin wo. Aywa, capitale wo boro kulu wone. Yaadin ga day faham sanda Burkina Ayneha si bay waati kaŋ ngey ka Burkina. I tun day ka ngey boŋ gar Burkina. A, i si bay. Kaŋ hanga am ga kira, i te zamani wango ra no i ka. Mate kaŋ zamani, nga mo no hanga zeenu kaayi bayraykooni fooyaŋ ga ne, za Soŋay dawla sayyaŋ kaŋ sohõ a te jiiri 500. Za waato din no Soŋay ka Burkina. Yaadin ga manti hunkuna no. Afooyaŋ ne, a'a, Soŋay jin ka goro Burkina, ba kaŋ dawla say i ka day no ka boro fooyaŋ mo gar goro. I kulu Soŋayyaŋ no. Sohõ, deede woodin yaŋ ya iri ga fay da hanga zeenu kaayi borey se, amma wo kaŋ iri ga tabbatandi day ka ci, jiirey boro kulu si ne jiiri filaana no Ayneha ka Burkina, a ga hin ka te, Ayneha bumbo no na Burkina sinji. To, wooyaŋ wo kwaarey da habu. Sohõ, Burkina borey, Ayneha, da boro kar nda taari kabaarey boŋ, boro ga di kaŋ dimma kaŋ i daŋ si ba. Amma da boro koy i gandey ra, gandey wo kaŋ ni kabu, boro ga furo kawyeyaŋ ra kaŋ Ayneha koonu no. To, Ayneha wo ga to kanandi marje cine Burkina laabo ra? Bon, Burkina, Aynehey i ga hin to ka boro 100 boŋ kanandi 10. Boro 100 boŋ i ga hin du, 100 boŋ. 100 boŋ i ga hin du kanandi 10. Zama hala iri na lasaabo te, iri mo no ne région 13 no. Iddo. Région iddo kulu gonda Aynehayoŋ. So, ay ga di ni se région fo ra, région fo, mate kaŋ Dori. Dori no ka région, région mo kulu no ka banda province taaci. Wala i go. Kaŋ borey baayaŋo kaŋ go i ra kulu Ayneha. Kulu Aynehayoŋ no. Donc, maintenant, Dori, commune iddu no a se. A gonda commune kaŋ Ayneha koono no. Falagountou, Ayneha koono no. Boro bumbo gonda Ayneha. Hali Fundoro wane communo, iri ka Sebba mo communo gonda Ayneha. Iri ma ka Oudalan, kaŋ ti iri wey do. Noodin a gonda commune hinka kaŋ i kulu Ayneha koyreyoŋ no. Markoye communo go no, Oursi. Tirey boŋ Oursi no i daŋ. Amma Kuburu no iri borey bumbey ga ne. Kuburu. Noodin Gorom-Gorom. Hala iri di commune mo kulu go no, koyre 30 cine, koyre 30 cine. Hala iri hun noodin, iri ma koy Arbinda. Kuma a gonda hay kaŋ to commune hinka wala commune hinza cine. Arbinda mo Aynehayoŋ no. Koyrey kulu kaŋ ay go ga ci ni se, i goro députéyoŋ, maireyoŋ goro i ra, ministreyoŋ goro i ra. Hin kulu man ka kaŋ Ayneha si no kaŋ manti ministre, kaŋ man sambu Aynehey ra ministre. To, sanda yaadin ga borey wo kaŋ ci Ayneha, Dandi, Soŋay, Zarma kaŋ yaŋ go Burkina, i go Burkina gomnato ra, i go cawko beerey ra, i go alfarey ra, i go kambe goyteerey mo ra. Borey wo kulu ra no i go. Burkina Aynehey kaŋ go no, i go hino borey ra, i go alfagey ra, i go kambe goyteerey ra. Yani, kuray kulu no i go, i go foto ize beerey ra. Zama Burkina Aynehey din, i fay-fay no. Iri wey do harga, danga Markoye yoŋ koy Dori yoŋ jine, ngey nda Gorouol borey, ni si i fay ka care ga. Niger Gorouol, Dolbel yoŋ, Kossa yoŋ. Iri wey, iri koyra nga nda Niger frontièro kilo 15 no. Donc, yaadin ga, fayanka si borey din game. Za indépendant man ka borey care ga no i go. Hala ni koy Fada yoŋ harga, gumo hala hõ care ga no i go. Dunu noodin, ni koy Arbinda, ka koy Naasum yoŋ. Ngey mo Soŋay borey no, borey jine, Hombori yoŋ. Ngey si ne kala Humburi, ansaari mo ne Hombori. Bon, iri wo iri borey gaawni. Faham? To, boroyoŋ, Soŋay boroyoŋ mo go Ouahigouya, kaŋ ngey mo haro jare gaawni hun jare Humburi. Mais boroyoŋ go no kaŋ goro Moosi kira, wo kaŋ se i ne Marangey din. Senni ti senni. I senno nga ndu Moosi senno no huru care ra. Marangey din i zamey go no, Pafannam go no, Kirakoya go no, i zamey ba ne nike. I kulu i ne hayra nin go. I ne ha kin folloŋ ka nin. Oh, sanda Pafannam, Kirakoy, Maranga. Maranga wo nga ti Maranse wala nga mo goono day no? Hal i ne Maranga, dumo i kulu huru care ra no. Oh, i kulu marganta. I kulu marganta care ra no Maranga. Oh, yaadin, yaadin, yaadin. Lalle wo kaŋ i ne Maranga, Maranga day no Maranse. Wo kaŋ Maranga din Maranse day no. Wo kay ga tabbatandi day ka ci, wala hal i ne Maranga wo, dumo kulu huru care ra no ya. Yaadin, wo kay tabbat. Iri kaŋ care bay, ni no ga bay kaŋ boro filaana, ni no ga bay kaŋ boro kulu yaŋ man haray ga ni go. Yaadin. Sohõ Nizer hal i ne boro filaana ne wo sohõ. Oh. D'i ne Soŋay borey, i ga bay Gooro haray ga koy Soŋay haray ga no. D'i ne Zarmaganda, ay ne Zarmaganda borey go no. Dooso haray ga borey go no. Yaadin. Ciino ga no borey ga care bay, hala Dooso boro go ga salaŋ, Zarmaganda boro ga bay. Yaadin. Ciino fayanka. Yaadin. Hala Soŋay boro go ga salaŋ, hala Gooro boro go ga salaŋ, Soŋay haray ga bora jine, nga mo a ga bay. Oh, sohõ day ganda-ganda day no sanney harfey ga soobay ga fay-fay kayna, ganda se. Amma nangu kaŋ bora ga sanni barko ceeci kaŋ se i ga ne interprète. Donc, dumi follonka day no, za Mali, Niger, Burkina, Bénin, Ghana, Kuduwaaru, Sudan, Nigeria, da laabu parkatey fooyaŋ, kala a ma koy Algérie. Donc, borey wo kulu, dumi follonka day no kaŋ go iduɲɲa ra, kaŋ yaŋ goro ganda folloŋ Soŋay dawla cire, dawla ka ka say, annasaarey mo ye ka koyne ka ngey jeeriyaŋ te ka laabey ma daŋ, ka hirri daŋ borey da carey game ra. Amma hala yaadin ga te, dumi folloŋ no, ɲa folloŋ, baaba folloŋ izeyaŋ no. Yar nga hunkuna, ka ne se, i ka ka jeeri te ka iri fay, i ne Burkina, i ne Nizer, Mali, da nangu fooyaŋ. Iri borey wo, d'iri cara, kaŋ yaŋ sanney wo mana to, iri ma yaŋ interprète samba i se, ayneha borey mana hima ka furo siyaasa kwaayi ra, wala addiini kwaayi ra, ga care kunfuta, wala ga care sakaata, dumi folloŋ no. Afo kulu kaŋ ka nangu fo, borey kaŋ a gar, i ga hima ka kubayni. Sannan mate kaŋ sohõ, da Irkoy te ay ka Sudan, nga mo no ay ka Saudiya, ay ga Saydu Mayga hã ka koy goro a kwaara. Yaadin da ay koy Burkina, Udala, ay ga koy ka hã man ga no Saydu Mayga yaŋ do go, ay ma koy, ay kwaara no ay ka. Hala day iri bora kulu, iri na wane wo te, mate kaŋ fa dumi fooyaŋ wo go ga te. Hala day iri borey iri na wane wo te, to, kulu ni ga di kaŋ iri alumma yulwayaŋ te a ra. Ni si du borey, i go ga ciina furu, borey i go ga naamo furu, kala boroyaŋ ga ngey boŋ te bumbo dumi waani. A ka ga gar mo, dumo wo, a ga no Irkoy na ni taka. Sanno wo, nga no Irkoy daŋ ni meyo ra. Ciino, nga no Irkoy ne ma te. Nga no a no ni se. Boro ma koy ciine fo dondon. Boro ma koy ciine fo caw. Wo-ne tonton no. Manci nga ga ci boro si ba ni boŋ, manci nga ga ci boro si ba ni ciina. Ya nga boro ciina din, boro ma bay kaŋ Irkoy n'a talfi boro ga, boro ma ta da kambe hinka. Boro dumo din, boro ma bay kaŋ amaana mo no nga mo. Kaŋ Irkoy na araŋ ka care ga, araŋ ma goy da care. Saydu Mayga, alwaato go ga koy. Ceeyaŋ fo no go ni se ayneha kulu se. Nangu kulu kaŋ i go, Zarma Soŋay Dandi, nangu kulu kaŋ i go, ifo ga ti ni ceeyaŋo? Da mo koyne, a ci gaabeero. Ifo ga ti a ci gaabeero? Ifo no ni ga ba a ci gaabeero ma ciya? Ceeyaŋo kaŋ go ay do, Alhaji Pasto, ayneha, nangu kulu kaŋ no a go, adduɲɲa kanga taaca ra, borey ma care di, i ma daŋ jine boro. Bora kaŋ i daŋ jine, borey ma a gana, iri ma si care kako. Ni faham? Bayray ayneha wo, i ga ba hin gumo. Borey no ga marga nin bora daŋ jine, ngey no ga ciye ka cine koyne, i si a gana. Wo-din no wo kaŋ iri maray. Wo-din no wo kaŋ iri maray. Iri ma care gana, bora kaŋ i daŋ jine, borey ma a gana. Boro kulu go no nga kayna kaŋ a ga hin ga kande ga tonton. Insha Allah, da day iri na care gana, iri hangan care se, iri sanni koy care bande. Adduɲɲa, ayneha ga haɲi ka me. Zama i gonda wangaariyaŋ, i gonda cawkoyyaŋ, i gonda alman koyyaŋ, i gonda bayray koyyaŋ. Hayo kulu go ayneha ra. Amma iri si care gana no. Iri si care gana. To, iri ga ŋwaari, Irkoy ma iri waafakandi. Iri ma ta duwa, iri sanney ma koy care bande. Bora kaŋ i daŋ jine, borey ma ga goy. Boro folloŋ si hin ga goy. Boro folloŋ si hin ga goy. I ne hari kaŋ ga adduɲɲa kaŋ ga taaca kulu ga. Iri ma hangan care se, iri ma care gana, iri ma ba care, iri ma si hun care cire, iri gundo, iri ma si koy ka fe dumi waani fooyaŋ se. Wo ne ŋwaari, i ne hayey kulu kaŋ ga adduɲɲa kaŋ ga taaca. Saydu Mayga, da Irkoy na ni cabe susubay, me kaŋ ni haw ga koy Irkoy fuwo do, Kaaba do, ga sanno wo ci, ka ye ka ŋwaarayo wo te. Zama ŋwaarayo wo, Saydu Mayga, nga day no na hari bana bani iri se beene. Za dawla kaŋ ti Soŋay. Da i sambu Afirka ra, Gaana dawla, nga no ka ka beeri. Mali dawla ka ka ganandi. Soŋay dawla, a ka ka Mali wano ganandi. Za say ka sohõ, borey si bondum care se. Borey si naanay care, borey si yadda care ga. Nga no kande iri ga wo-ne me a me. Da manci yaadin, dumiyaŋ kaŋ hunkuna, borey ga to miliyo way du koy wayye. Amma hunkuna da ni koy da taari kabbarey boŋ, miliyo way cindi afooyaŋ no ni ga di. Kaŋ boro ga bay, ba laabu folloŋ ga hin ka ba yaadin cine, amma kaŋ se borey si bondum care se, kala boro cindey go ga koy ga miri dumi fooyaŋ ra. Borey si koytaray beerandi, borey si jine bortaray beerandi. Da borey na bora sambu ga daŋ jine mate kaŋ ni ci fa, Irkoy no na bora daŋ jine. Yaadin ga, araŋ mo kaŋ yadda nda bora din, araŋ ma bondum a se. Nga no hunkuna, suba manci nga no, suba ra afo no. Yaadin ga araŋ, hala day borey si ngey jine borey beerandi, wallahi, Saydu Mayga, borey si du jine koyyaŋ, a si nga te. Yaadin ga ni ceeyaŋo wo, Irkoy ma te, boro kulu kaŋ maa r'a, ma nga cala maayandi nd'a. Boro kulu kaŋ maa r'a ma naŋ nga care ma maa. Borey ma te care ɲayze yaŋ. Borey ma te afo. Borey ma hangan care se. Borey ma yadda care ga. Borey ma care care may beerandi. Borey ma ngey jine borey beerandi. Gaa no Irkoy mo ga borey beerandi. Irkoy ma ta ni ŋwaara. To, sohõ, ceeyaŋ wane banda, ceeyaŋ fo ka ci Aci Gaabeero mo ceeyaŋo kaŋ ni ga te a se. Ceeyaŋo ga te Aci Gaabeero se. Aci Gaabeero, a ga ba sogonyaŋ. Aci Gaabeero, a ga ba sogonyaŋ gumo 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 gumo. Aci Gaabeero, iri man da ni margani te. Waasu waasu boŋ borey ma borey margana te. Borey kaŋ si ga bana ngey maari-maari, ngey katte jine. I ma ngey katte noorey bana. I ma ngey maari-maari bana. Ihinkanta, iri Aci Gaabeero, hala ngey ga ye ga ka bora kaŋ i daŋ jine, hala i na borey marga ga boro daŋ jine, i ma ga a goy. Zama ganda borey no ga goy, beene bora nga ga tun ke. Hatta wo, boro kulu si kaŋ si hatta, subhanallah. Mais hala bora hatta, i ga bisandi a se. Iri ma hansin da care game. Iri ma care banga daabu, Irkoy ma iri bangey daabu. Iri ma hangan care se. Wo no ti ceeyaŋo ke koy Aci Gaabeero borey me. Mate bintuney no, mate futey no, hay kaŋ konda dumo jina, hay kaŋ ga dumo tonton, hõ wo iri go no, suba iri si no. Wo kaŋ iri ga dira ga naŋ iri bandey se, wo-din iri go ga cin. Cina no iri go ga te wo. To, zankey kaŋ ga ka suba, i ga taabi bisa nda no. Amma hala da iri mana cinaro wo te, iri kaayaŋ a ga hima nda nga yaamo no. Zama iri mana dira ka hay fo naŋ banda. Yaadin no. Sanda iri bandey, iri bandey kaŋ ga ka, i ga iri wow nda. Yaadin. I ga ne, ifo no ngey ka gar borey te? Yaadin ga mo, da i ne da borey cina, kala a ma to taaje se. Boro diyaŋ gana, boro fooyaŋ ma ka i ma cinaro din tutubu. Ngey mo ma cina, kala a ma to taaje se. I ma bisa, boro fooyaŋ ma ka i ma tutubu. Yaadin ga fuwo si cina. Amma da borey cina, i dira, borey kaŋ ka dake, to, alwaato si ku kaŋ i ga di fuwo kay, sohõ kay bora kulu ka ga furo a ra, kawa da wayno wala kawa da kubay. To, ne Aci Gaabeero sanno wo. Iri ga ŋwaaray, iri hangan koy da iri gomni koy kulu, a ma kaŋ i hangey ra, i ma goy mo d'a, i ma ta r'a kambe hinka. Zama Aci Gaabeero manci kala sata. Sata goy, a sinda banandi. Sata goy, a sinda jinde kaaji tunandiyaŋ. Sata goy, a sinda ganda gaabay. Sata ka ci aŋ koy. Borey wo, ay lakkalo da i lakkaley, i kulu afo. Borey wo, inda i kulu afolloŋ ka no. Wo-din se no ay ga ka ka naagu i ga, ay ga ka ka hampa i ga, iri ma goy care banda. Yaadin ga, ba borey sanney na care hatta, ba borey na care kaama, borey mana hin care gona. Ay ne iri ga ba ne i koy kayna, i ma si ba care kaama. Sanku sata kaŋ i ga goy a se no, bumbu no, kaŋ kala day da i ceeci hay fo ka daŋ meyo ra a ma ŋwa. Ni ceeyaŋo wo, iri ga ŋwaaray a ma koy bora kulu hanga ra, ba borey kaŋ si Aci Gaabeero, kaŋ yaŋ gonda sata fooyaŋ wala kunda fooyaŋ, i ma ciya boro yaŋ kaŋ i ga care care may beerandi, i ga bondum care se. Saydu Mayga, sanney go ga kaanu, sanney go ga beejandi, amma i ne, kaani taalo, nga ka ci banyaŋ. Alwaato go ga koy, Zagu banda ka jine fonnay, maakadiyey kaŋ yaŋ go ga a daŋ. Sanda Canal 3, kaŋ i ga bay da Canal 3 wala Canal 3 Nizer, da Sunna TV, da Fotana yaŋ. I kulu ngey mo, iri ga i fo nda goy gumo-gumo, da araŋ mo, Saydu, kaŋ yaŋ ga araŋ alwaatey daŋ, ka ka iri ma du faakaaray, iduɲɲa ce dirawey boŋ, da iri satey ce dirawey boŋ, da iri alumma ce dirawo da i zaadayaŋey boŋ. Wane se ay ga ne, Saydu Amadu Alfa Mayga, ay ga ni fo nda goy gumo gumo. Ay ga ŋwaaray mo, ni ŋwaaray kulu kaŋ ni te iri se, Irkoy ma ta. Ni ye ka koy nango din do koyne kaŋ bisa nangu kulu iduɲɲa ra, ma toonandi Irkoy do, Irkoy ma ta. Sina Adamu, kaŋ araŋ kulu ga bay da Laji Pasto, ay n'araŋ naŋ baani. Salaamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullah.